Håfa pon cho'gue anggen hu sangåni hao i numeru siha gi fino' English? One, two. Ti ya-mu? Ya unu, dos, tres. Ai. Ti ya-mu enao lokkue'. Dålai na matåpang hao. Ya, po'lo ya bai sangåni hao ta'lo. Unu, dos. Ai, ti ya-mu? Ya, one, two. Mames. Ketu. Mames. Ash. Ash. One. Båsta fan. Dålai na matåpang hao, Mames. Mames. Fatå'chong. Maolek hao. Ai adei, ayu muna'. Ayu i na'ån-mu nai Mames gi fino' Chamoru. Sa' un tungo' fumino' Chamoru, no? Alok, hunggan. Hunggan. Ya. Ya anggen hu sangåni hao ta'lo. One. Pues esta. Dålai na trankilu hao. One. Oh, okay, okay, okay. Ai adei. Matåpang malaña' hao. Hånao ya un maigo'.